И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунугни Марварда жервал я, Марвар литература кӀватӀалдин нубатдин кӀватӀ хьуна, чна гунуг кьиле тухузва. Чи Марвардиз цуьк атурай, рагъ атурай. Чна чи гаф гузва гила Марвар литература кӀватӀалдиз. Чан сагъ хьурай, къе чна жи Марвардин 79 лагьай мярекат я, кьудкъадакай сад кама. Аллагьдин куьмекдив чна къвед нубатдин межлис Лезги Няметан поэзиядиз бахшзава, лезги поэзиядиз бахшзава, гьа тӀварцӀелай югъзава. Чаз цӀийиз атай, сад лагьай сефер заз Марварда акур аваша тахьай, чна алхишарди. Жегьил атана, жегьил къвед лагьай сефер я, куьгьнеди жегьил. Жегьил Марат я. Ам къунши я. Куь чан сагъ хьурай, валлагь, чна кьил кутади, Вакъиф муаллим. Зун гьа икӀ тамашзава, икӀ тамашзава, и гаф къайдайрин патахъай заз сифте шиир сада шад лагьанайтӀа кӀанди. Максима шиир лагьайтӀа. Ина катӀа, мудрахи касдилай кьил кутур. Ва кӀвекӀвен кӀвекӀвей ваз ман шиир лагьайтӀа. Лагь, лагь. Вуна. Ва шиир хьи, лагь. Баих тир бахт, рехне квачир тахт. Уьмуьрдин хуш вахт. Бубани диде. Зи цаварин чӀал, иман авай кӀвал, рикӀин секин гьал, бубани диде. И цӀарарин сир, яр-дуст чир-хчир, са мубарак пир, бубани диде. Чим гузвай лувар, ашкъидин сувар, чилерни цавар, бубани диде. Заз чан гайи чан, кьве эгьли иман, зверзавай карван, бубани диде. Туьтуь хьиз турус, за тӀуьн гьалал кӀус, хизандин намус, бубани диде. Халикьдин къисмет, суфрадин немет, шаирдин девлет, бубани диде. Эйваз, Мамди. Ваз алай йиферни эквер я заз хуш. Куь патав атайла, куь хъвер я заз хуш. Куьн тез несиб жедай мехъер я заз хуш. Я чан лезги гада, я чан лезги руш. Ашкъидин бахтунай агакьнава гъил, гьатнава ахъаймир, пад хьайитӀан чил. Яр квачиз рикӀ сефил, и алем сефил. Ашкъи рикӀин, ашкъи рикӀиз хуш. Я лезги гада, я чан лезги руш. Бахтунин къенивал кхьин хьуй пеле, ашкъиди рикӀера хкажрай кӀеле, куьн къени туртурай Аллагьдин виле. Я чан лекьрен шараг, я чан тӀавус къуш, я чан лезги гада, я чан лезги руш. РикӀ рикӀиз даях хьуй, мез мециз пайгар. Къени хьуй гьар са чӀал ва агатна шагьвар. Ахъайна шаир Эйваза шиирдин дафтар, ийида алхишар, уьмуьр хьурай нуш. Я чан лезги гада, я чан лезги руш. Валлагь, Максимаз къаркъа битида. Валлагь, Максим муаллим, са арадилай халкьутӀа. Вун рикӀе аваз къекъвезвай зи, Максим. Вун рикӀе аваз къекъвезвай зи жигъиррикай рекьер хьана. Сифте камар къачур чна хуьруькайни шегьер хьана. На лугьумир чи арада мензил пара яргъал я къе. Заз ван хьанай кӀанибурун рикӀяй рикӀиз муькъвер хьана. Умуд авай хквед лугьуз, анжах мад хтанач вун. И мукьвара чи къавумдин руш тухудай мехъер хьана. Лагь, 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 жува лагь. Хуьруькайни тахьайтӀа ви ханванери, йиса садра хквен тийиз им вуч яргъал сефер хьана. Шаир Максим, шаир Максим, зун-зун лугьуз, жуван тариф ийимир на. Рекье хуьркьан цӀару хьайид, анжах гьадан вилер хьана, анжах гьадан вилер хьана. Шаир Максиман гафар. Я цӀарцӀе гьакьзамач, я улубда зун. Рагъ хьтин гаф авай ким кӀанзава заз, зи рикӀин ягъунриз дурум гуз жедай, рубабдиз кӀар тежер сим кӀанзава заз. Хиялрин алемда зи гьиссерин къул са кӀус къайи туртӀа жедачни батӀул. Чандикай чан фирай, тандикай акьул, хъуьтӀверин мурцариз гьуьм кӀанзава заз. Шиир вуч затӀ ятӀа, чидайдаз чида. Гаф мум хьиз кӀалубриз гъидайдаз чида. И рекьин верцӀивал фидайдаз чида, кӀелдайдаз пай гудай чим кӀанзава заз. Эльшад, ви чан сагъ хьуй, вуна вири шаирар уьмуьрна, гьа гьиссерив жува жув тухвана, гаф чав чим хьиз, ифин хьиз, кӀанивал хьиз, лезет хьиз агакьарзава, ви чан сагъ хьурай. А гаф мум хьиз кӀалубра твазвайди Максим муаллим. Ина атанвайди вичин дегьне уьгьуь ягъазди, зазагади къвазна. Акурди Марвардиз ша лагьана, Шагьдагъдиз ша лагьана, уьгьуь къвазна. Къведа лагьана, и туьтуьна интересна реакция гана. Къер илла кьурус терг зад лугьун чи хъфена. Буюр, чан Максим муаллим, чна ваз яб гузва. Эле ква. Ага, куьгьнебур кӀела чаз. Къенинди лагь пакагьан югъ къвез залан, югъ йикъава, кӀулава пар жез залан. Зун кьван бахтсуз халкь авунва на са инсан, и дуьньяда аватӀа мад илагьи. Са юкъуз дустуни лагьанай заз икӀ, такур заз вун хьтин мерд хайи инсан. Ватандихъ, хизандихъ, халкьдихъ кана рикӀ, дердини дармани дерт кайи инсан. Хьанач чи дердиниз, хьанач са чара, чи кьисмет куьна кун хьанани руш. Вучиз хьайи эхирда чи рекьер чара, тахсиркар зун хьанани, вун хьанани руш. Кьуд агьмал. Чи чилериз сагьиб хьана гьина-гьана атайбур. Абур хьана хист хаяр, чун хьанва тахайбур. Са патахъай килигайла чи кӀвалахар зурба я. Анжах чи газ, нафт чарадан, чаз амайди турба я. Нагагь сиве яд кьунвай хьиз ахъай тийиз чна сив, лугьун тийиз, вучиз гузва чаз газни экв лимитдив. Сад Аллагьди кхьенвай, гьардаз вичин кьисмет ава. Ялтахвализ чира, чан хва, ялтахвилиз гьуьрмет ава, тенеяр я. Лугьуз тахьуй на хъел аваз, чарал, чан чин тийиждан ламраз гьач, тахьайтӀа ви кьил тажеда вири физвай рекьяй авач. Чан сагъ хьурай. Къиметар мад хкаж хьана. Агъузиди югъ квач. Дуьньяд крар хьана лап чӀур, жемет къиметдик хьана сур. Аламат туш им чаз аку, рахад мецер агаж хьана, къиметар мад хкаж хьана. ЦӀай кьуна куз базар, туьквен, амма чаз са пул кьве туьквен. Къе какадиз гуз икӀ темен, хьайиди мад гьа чаз хьана. Къиметар мад хкаж хьана. Пул гвайбуру пул хъхьана, рул гвайбуру рул хъхьана, чи чанда мад фул хъхьана, чун амаз магаж хьана, къиметар мад хкаж хьана. Лугьуз твач за кьуьзуь жаван, жанавуррин хьана девран, амач гила терез, мизан, чун кесибар алаж хьана, къиметар мад хкаж хьана. Чан сагърай, Максим. Гьелелик бес. Гьелелик бес я. Валлагь, икӀ лугьуди хьи, къе шаирди рикӀин кьилай лепе-лепе гаф атурай. Мел акуна чӀалан кимел, хъвере какай агь атурай. Рифмадал алаз акуна ван, цур кала хьиз ликӀ хьурай къван, Эльшад хьтин гафунин хан, Максим хьтин шагь атурай. Вакъиф муаллим, ченедик гъил, хуш атайла юзуриз кьил, алуддиз энжама вил, Ясина чи пагь атурай. Гьа кьведа къе чи пагь атӀана, атана чи. Эсмирдин хъуьрез шиир, вичин цӀарцӀел ялиз фикир, Риммадив гва гафунин сир. Гагь аяниз, гагь атурай. Къастар иер, дустар иер, шаир Эйваз кьуьзардал хъвер, къе Марвардал цӀийи цуьквер, Имарат хьиз саф атурай. Имарат лугьуди са дуьз хъсан гада авач. Вакъиф муаллим, бейкеф жезвач хьи, вурдалай ватида чи гаф гума, устадла ахпа. Хвеши хьурай вич. Чан вун и шаиррин цӀиргъиниз вун атурай, рагъ атурай. РикӀ сарай, дуьз хъсан шиирар кхьиз, вичини, гьа, муьгьуьббатдикай кхьидамаз лап жаван хьана кӀан хъжез кӀанзава жуваз. Чан сагърай. Яда ваз кхьена зачиз а дустуни кӀан мана яргъи. Руша ваъ лагьай дустуниз кхьей шиирдиз яб гузва. Къваз, эй, аярвал акур, руша ваъ лагьай дустуниз кхьей шиир. Я. Чан бедендай акъатдалди, яр рикӀелай алатдач хьи. Нагъв вилелай алахьдалди, дерт зи рикӀяй акъатдач хьи. Межнун хьана зун са ярдин, Лейлиди заз ваъ лагьана. Къенез талар вегьирдалди, вилин шелерни кьурана. Са куьнизни амач гьевес, са зулумдив жугваз нефес. Дуьньядикай ихьтин кичӀез, амазма зун хъуьрез тежез. Яда, вилик галайди гьивир, акьван вун хъвер-хъведиз экечӀай, тади катмира. Чан сагърай, Марат, чна ваз алкъиш. Чан сагърай. Чи Гуьнач муаллим. Рагъ атурай, вун атурай, рагъ атурай. Къарави са аквач ам, къарави. Зун Марат къарави. Мехъер кӀан кӀелин за са. Яд вилик, кӀелнава шейтӀани. Яд вилик мехъер али. Къе чи хуьре мехъер ава. Хуш макьамдин ван алахьиз хуьрелай, къе чи хуьре мехъер ава, жегьилар. Курум-курум гьекь алахьиз пелелай, ни вихъ алуз галатнава жегьилар. Кьве вил мичӀна зил чӀугварла зуьрнедин кӀуфукай лап ирис тӀал кватзава. Тамадади гьарайзава чӀурна чин, кап я, дустар, дем тавуна гьатзава. Хвешивиле хтул мехъер акуна, пекер халай гъаз тазва къузекай, чапла гъилик вичин къари кутуна, эрчӀи гъилни хурал. Гуьнач муаллим, гаф атӀа шикил я ма. Чапла гъилик вичин, чапла гъилик къари кутуна. ЭрчӀи гъилни хурал. Шикил чӀугвазва. Алчудзава, галудзава са кьадар, деминив гвай къиямат я, къиямат. Са жегьилди кьуна гъиле лацу квар, руг кьий лугьуз гьа майдандиз гузва яд. Гьеле гьинва, им деминин зурни туш, ни вихъ алуз галатнавач жегьилар. Акъудда квез куь рикӀ алай лезги руш, кьуьлера яваш-яваш, жегьилар. Ша акъата лезгинкадал кьуьлера, чи рушари наз гурай квез гьар жуьре, шумуд касдин бахт ахъа жез демера, гьикьван ихьтин мехъер жезмач хуьре. Валлагь, дустар, заз кӀан я зи рикӀивай, чи гъенерал мехъер, мелер алаз хьуй, хуш макьамрин ванцив рикӀер шадардай, зуьрнеярни чи мехъерик алаз хьуй. Чан сагърай, Гуьнач муаллим. Гьамиша мехъерар хьуй чи мягьледа. Зун я ила им тӀечӀваз, я шиир, гила чӀваз. Зунни зи хиялар. Вуч яргъи я са кӀар кьанвай йиф гатун, гъуцари мад чукӀурнава зи ахвар, хьира авай калар хьиз узазва зун, хьран цӀайни зи фикирар, хиялар. Гьар сеферда вилин ахвар атӀайла, туькӀуьз хьана гьатта чанда зун йифен, и сеферда зун тек хьанач, пуд я чун, сад ацӀай варз, сад зун, садни зи хъен. Вацра вичин къизилдин нур икӀяна, чукӀурнава чилин чандиз кьиле чар. Гагь кьулухъ гваз, гагь вилик жез, гагь къвалал, жувахъ галаз экъвезва зи хиялар. Гарухъ галаз вишри шайтӀан пешери, йиф секин я, авач маса гьай-гьарай, хуш аваздин ширин ванци кӀушарин, авудзава ксанвай хуьр ахварай. Къвазнава зун гьейран хьана килигиз, гуьзгуьдик хьиз нур гузвай дагълариз, килигунивай секин жезва сефилри, дагъ кьван дердер авай дагълариз. Текуьз яни къарагъна кӀвачел фида масадна. Гьазур хьун. Гьазур хьун я. Текуьз хьун. Сабри жи хуьрен лугьуда. Текуьз, текуьз. Текуьз хьанва зун лугьуда, гьазур хьанва зун. Жи хуьре ава гьа гаф на. Чан сагъ хьуй. Багьрам муаллим, фадлай чун чи шиирик цӀигел хьанва. Багьрам муаллим жи рехи кас я. Шиир кхьима кӀанзава. Са чӀуру шиирар кхьизвай лугьуз шаир ава къалбай. Ина гьадаз канадза им Гье, шиирар кхьизвай вуч чӀуру ксариз, къавури кса. Шиирист кас я шаир. Гзаф шиир кхьизва на, бегьем хайи чӀал чидан ваз. Шиир кӀелдай кас жедатӀа, кӀелдайбурун гьал чидан ваз. Межлисда вун рахат пара, рахунарни вара-зара, авуна чун уьзуькъара, кавычка, чӀурнава агьвал чидан ваз. Садан чухвад хурук авуна, садан кьамас агъуд туна, садазни сепер авуна, акъуднава къал чидан ваз. Гьич санани кӀвалах тийиз, гьинал хьайтӀан лабар вегьиз. Вуч акатна нез вечре хьиз, гьарамни гьалал чидан ваз. Эрекь, чахур хъвазва пара, путулкаяр хьанва хара. Начагъвилиз тежез чара, чӀугвадай чӀал дал чидан ваз. Тежез са кӀан гъавурда тваз, кӀвализ тегъиз вичиз нез, хъваз. Паб-аялдин хатурда кьаз, чкӀидай чӀал кӀвал чидан ваз. Сад рахайла кьведаз яб це, эхирдал кьван кисна таб це. ЖузунайтӀа, на жаваб це, абур къведа вал чидан ваз. Кьамир на жув пара теке, немир аку гьарам тике. Зарид тӀварцӀал гъимир леке, алпанал гватӀал чидан ваз. Чан сагърай, бара. Авуна гафин чкадал уна. Уна. Дуьз. Илари аюна лугьузвайди лап, Уна, уна. Аман авуна лагьай чӀал я. Гьежа пара хьанва мана. Гьежа. И Вакъиф макьамви, месела, чун акай хьун. Акай хьун авачник литература чӀал. ЭкӀяй хьун яни. ЭкӀяй хьана кхьизма. Акай лугьуз акай. Акай хьана, ма, са финди. Амма заз чиз квай хьана. Квай хьана, ма. Квай хьана. Квай. ЭкӀяй хьана кхьизма, экӀяй. ЭкӀяй. Гьам гьа гаф жеди. Заз чиз гьам гьа гаф жеди. Чан сагърай, Багьрам муаллим. Яргъи гьяркьуь вацӀарилай улам хьуй, зи тарчалай квез вирида салам. ГатӀуй чими рагъ хьтин, мичури на багъ хьтин, кӀвалахъ къецуьн акуна, зи хьанвай чӀехи Урал дагъ хьтин. Тамаш мер зи рехи хьанвай чарариз, ам я, дустар, зи уьмуьрдин лацу. Шад зеди туна гьар атӀа алеми хъери, гзаф шад я зун къенин кьван межлисда. Чан сагърай, Сабзуллагь муаллим. Белалай эвичӀна, кама алатна. КӀапӀалда алатна, тама алатна. Чилел дапӀаралай хума алатна, вучиз и дуьньядиз кумукьнаватӀа. Ахварай хъуьрезва шаирди хиял, са цӀарни агъадиз эвичӀзавач тӀал. Къе рикӀел хтӀана, чар ала кьацӀал, жувакай цӀай кьуна алукӀзава хьи. Мад рекьихъ къекъвезва рекьерин хиле, вучиз агь гьатнатӀа гарарин гъиле, шукур хьуй гаф авач, эй вазан хъиле, мад жуван хатурдик галукьнава хьи. Арада жув жуван хатурдик галукьда, гьам, ам хъсан я, вахар, стхаяр, экиз жезва хьи, жув жуван хатурдик галукьайла хъсан туш. И жи жаван тамада ава, яда, тамадаяр хьайила са-сада хатурдик галукьзавайди хьи, къайда гьахьтинди ваз хъвер. Зун цӀуру виликан тамада я. Я. Чан сагърай, Аллагь куьмек хьурай це. Ара жув тӀадимда я. Зун Нурлан агъабей. Нурлан агъабей. ЦӀару я. Иршад муаллим, муаллимди зун тамадавай лезгинал заз. Зун мехъерикай физвай яваш-яваш. Нера, чан сагърай, мехъерикай са шиир лагьайди, зан са шиир лагьун хъийида. И шиир за Бакида лагьайди я. И са шиир кхьенвайди Римма ханум я, гьада виликни шиир лагьун хъсан. Са пуд куплет лугьуда, пара лугьудач. Ялав галай агъзи гуьзел лезгинка, икьван иер ни туькӀуьрна вун гьида. Макьам яни тахьайтӀа вун гъам гьикӀа, икьван иер ни туькӀуьрна вун гьида. Чалагъ я вун лув гузавай лекьерин, хъвер я милли лезги чилин цуькверин, цӀарацӀ я вун цуькведаллай чигерин, икьван иер ни туькӀуьрна вун гьида. Эй, макьам зи лезги рушан тӀвар алай, ви ван атуй пелерилай, гарарилай, игитвилин, михьивилин зар алай, икьван иер ни туькӀуьрна вун гьида. Римма ханум, кхьенвайди я. Чан сагърай. Мехъер вич поэзия я, поэзия а кьил шадвал я, са хел. Мехъер вич поэзия, мехъер поэзия са маса шей гуьнач ман. Лугьуза хьи, Асеф Мегьман атана жи стхад мехъерик, Камаранан, Асеф Мегьман, Русландахъ, Амирдахъ. И Дагъустан, Каспийскда мехъер я. Инивай чпириз, исабриз, пиляриз, лезгийриз Асеф Мегьман патав акунвач садазни. И касдизни верна, чан сагърай, атана, атайвални гьерекатна салфетка кьуна зани, ашкъидик гаф за гана ман Асеф Мегьманаз. Адаз лагьана хьи, тамададиз мехъер тухузвайдаз, Тавфикь стха лугьуз, кукважра жеба хтултин, гадатин, за лагьана хьи, Асеф Мегьманаз гаф за гуда. Ашкъидик им, чӀехи ким я дуьньяда. Цуьнни тупӀун къалур жедай сад хьурай, къвер и бере цӀийи сусан къужахда, са баладин ван ала хьиз шад хьурай, къвал-къвала хьуй, къуьн-къуьне хьуй датӀана, и мехъердин верцӀи мани кьатӀана, чи мехъерик Асеф Мегьман атана, гьар са цӀарцӀу лезет гурай, дад гурай, амай уьмуьр фейидалай шад хьурай. Асеф Мегьманан микрофон кьуна, са гаф лагьана, ибур вури алтугна касда. Гьа гаф за вури мехъерик лагьана хьи, чан балаяр, квез гьар са шей хьуй лагьана, кӀвални хьуй, пулни хьуй. Гьанлай ахпа зани лагьана гаф. Балаярни хьуй, хизан, вури хьуй лагьана, алахьрай пара хьуй. Гьабур вури иливардай муьгьуьббат хьурай квез. Эхирда гьада лагьана. Салам хьурай Асеф Мегьман, чи рикӀел атана, чи рикӀел гьамиша алай я. Уруждахъ чна яб гуда ваз. Буюр, Жавид. Кар хьун зи яр, чӀехи бахт я, чӀехи бахт. Ашкъ тахьайтӀа зун дердинай къурада. За рамнава виридалай кьакьан тахт. Заз вун хьтин иер ава дуьньяда. Йифиз-юкъуз эл паталди кхьизвай зи къелем вун, зи шиир вун, зи цӀар вун. Заманадин харарикай зун хуьзвай зи рагъ вун я, зи чил вун я, гъуцар вун. Вун амачиз зун уьмуьрди кӀармашдай, зи къекъуьнар, зи дамахар вибур я. Вун авачиз зун пехъери тарашдай. Вун зи акьул, вун зи къуват, сабур я. Вун аваз за хуьзва жуван такабур, муьгьуьббатдин Кьулан вацӀ вун, Шагьдагъ зун. Чи ашкъидал пехил хьанва парабур. Кун тавурай бед назардин вили чун. Уьмуьр кӀинтӀ хьиз элкъвез ашкъид харада, вуч ава лагь за эх тавур, таб тавур, зун дерт чӀугваз, бахтлу я и дуьньяда. Вун бахтлу я, заз ихьтин ашкъ бахш авур. Сад къулуди? Чукьутуна. Шаир Максим Агуди. Вучда, дустар, и дуьньяда гьахъ гафни таб хьайила, Максим? Вучда, дустар, и дуьньяда гьахъ гафни таб хьайила, уьзуькъара жеда итим, кӀвале ферсуз паб хьайила. Дустуни зун са йикъуз чпин кӀвализ теклифна, пакад юкъуз нисинихъ зунни гьадаз илифна. Ацукьна 2-3 сят, ихтилатар ширин тир, заз гьалдилай аквазвай, зи дустуниз гишин тир. Са арадлай адан паб пахмилди хьиз атана, дулма жедалди за квез чаяр гъидан лагьана. Вач лагьана дустуни, тар дивандал эцигна. Алатна 2-3 сят, гьа рикӀариз килигна. Гьа рикӀариз килигна. Гьа и чӀавуз кухнядай ванар къвезвай къапарин, гьа пахатах, тахатах цурарин, тӀурарин. Са арадлай хъсан юргунвай чаяр гъая вилик чи. Бес дулма мус жедатӀа, тади галай рикӀик чи. Гьа и чӀавуз къачу квахь, чаз кудин ни атана, дуст къудгъунна къарагъна, дулма кузва лагьана. Келем хьанвай чӀух-чӀулав, дуьгуь чараз, як чараз. Дустуни ам гадарна, шираздай къажгъанни кваз. Паб хтана къуншидай, туькӀуьрна чаз шишерни, анжах чна нусидив къевегьнавай вишерни. За къачуна са тике, ширин тир гьакӀ шекер хьиз, чаз гъанавай зеленни малдиз гудай векьер хьиз. За килигна дустуниз, ахъа хьана сив адан, кӀвал чӀур хьурай лагьана, им чи кӀвализ къалайдан. За лагьая, азиз дуст, сабурлу хьухь, минет я, адак квайди нагьахъан гьим са чӀуру хесет я. Темпел ятӀан, шукур ая, вердишариз жеда ам. Ваз акунвач, папар ава, са пад кицӀ я, са пад лам. Сатирик шиир тир Максиман. Сатир Эйваз, ам са ижаз ша. Чан хва, гила яхъ гъиле дафтар, къелем. Сифте кьиле кхьихь на духтур Керем. Вучиз кӀанзава, я кӀан буба, и сефер, тахьайтӀани ийизвайди заз мехъер? Гьа имани чи арада сир хьурай, арза яни, ахъ чан, заз чир хьурай. Гьа жери квахни. Ваъ, ваъ, чан хва, тур на ибур къерехдихъ. Гьибуруз чна дават датӀа мехъерик. Садни алудиз тахьурай рикӀелай, кӀела на заз ам список кьилелай. Сад лагьайди кхьена за Керем я. Молодец, хва, пул гвайди я, итим я. Кьвед лагьайди кхьихь вуна Магьуддин, ваз чизма, директор я совхоздин. Ахпарани главный бух такабур, патав кхьихь лакӀаб адан Жанавур. Кьуд лагьайди гьим хьурай, дуст кас Мирис, цӀийиз хьанвай чи Салбудин заведующий. Бес, я буба, заз тарс гайи муаллимар списокда кьадач, гьа, кхьидачни гьабурун тӀвар? Ваъ, я чан хва, абур чи фан къафун туш, кьуру дуллух вахчузва, жибин буш. Бес и шаир, эвердачни гьадазни? Ваъ, я кьей хва, кесиббуруз садазни, низ герек я гишинбурни яванбур, кхьихь аниз анжах жибин къалинбур. И муаллимри циве аланвати? Зи ашкъидин ахъайна рак, яр, вун атай гелериз кьий. Муьгьуьббатдал гъимир на шак, ви гьа чӀулав вилериз кьий. Вун са дигай мураддин тар, хупӀ иер я алаз анар, жув къандивагъ залан жез пар, бегьер гъизвай хилериз кьий. Ви цуьгъуьна амай зи вил, вун сагъ хьурай, шадна гуьгьуьл, зи чӀарара экъуьрна гъил, яр, ви хъуьтуьл гъилериз кьий. Вири сад я лугьуз закай, гаф хкудмир рикӀе тваз цӀай, и чилерал алач ви тай, вун къекъвезвай чилериз кьий. Садра кьван, яр, ша гъенел лагьайла, куьз чӀур жеда пел, минет хьуй ваз, мийир на хъел, авуртӀа, ви хъилериз кьий. Агъадикай, агъадикай акъатай рагъ, цавун чине гар галаз хьуй. И дуьньядин вад къан уьмуьр рикӀиз кӀани яр галаз хьуй. Эйваз малим, агъадикай рагъ акъатна, гар галаз хьуй, гар галаз хьуй. Зал гьалтайла ни лагьай я, хар галаз хьуй, хар галаз хьуй. АвачиртӀа вун хьтин сир, зи гьиссери ийичир цӀир. Ашкъид багъдиз чкӀиз атир, зар галаз хьуй, зар галаз хьуй. Вун такурла пад жеда рикӀ, гьикӀ минетин за ваз лагь, гьикӀ? Ашкъидин рак игисмир икӀ, сура ваз хьуй, сура ваз хьуй. Ишедач зун ийиз шуван, авуртӀани гьикьван дуван, вал Лейлидин, зал Межнунан тӀвар алаз хьуй, тӀвар алаз хьуй. Гагь-гагь багьам эхда жез наз, рикӀин туьгьмет ийида ваз. ЯтӀани мад лугьуда заз, яр галаз хьуй, яр галаз хьуй, яр галаз, Максим, яр галаз. Камран муаллимди рахадиз лугьузва вич, чан сагъ хьурай, буюр, чан, ваз вуч гаф ава рикӀе. Ваз са шиир аватӀа, шиир кӀела чаз. Лезгивиликай са шиир кӀела чаз. КӀела, кӀела, ви шиир я. Ваъ. Заз лезгивал къуьзуь шагьди гайиди. Зи ивидик такабурвал кутуна. За лезгивал шагь нубатдай хъвайиди, ада гана заз касвилин кьатӀунар. Заз лезгивал Шарвилиди багъишна, къуватдикай, жуьретдикай пай гана. Зи лезгивал КӀири Бубадал хищна, гур женгериз эвердайла гьай гана. Зи лезгивал туьтуьхкьей ванера хвена халкьди агъзур чӀалан арада. Зи лезгивал инжилерин къванерал килигайдаз тарих тирди аквада. Зи лезгивал вун Эминан чӀалар я, чар тахьайтӀа за цларал кхьидай. Зи лезгивал вун Дербентдин цлар я, вун тахьайтӀа чун душманри рекьидай. Чан сагъ хьурай. Медет Эрзиманов. Аллагьди рагьметрай Медет муаллимдиз. Чи кимел вири алайди я, вирида тӀварар, пара алачир шаиррин тӀварар хьана. Чан сагъ хьурай. Римма, чара чуьхуьшда. Чубарук. Гатфар лугьуз чи ракӀарар гатайла, чӀив-чӀивдин ван чи япара гьатайла, шад жеда рикӀ вун хтай чӀал кьатӀайла, чан чубарук, вун хтана рагъ атуй. Хтанва вун яргъал рекьер атӀана, кӀуфал мани алазва ви датӀана. Чи чӀерейрик на муг раса кутӀана, чан чубарук, вун хтана рагъ атуй. На вуч тӀуьна яргъал къариб чилерлай, гьикӀ хъвана яд а чилерин куьлерлай, гьикӀ хтана вацӀарилай, гьуьлерлай, чан чубарук, вун хтана рагъ атуй. ГьикӀ тир гьалар вун алукьай чкайрин, лув ганани на винелай чкайрин, харапӀнавай женгерини ккӀайри, чан чубарук, вун хтана рагъ атуй, вун чи патаз кӀан я даим, сагъ хтуй. Чан сагъ хьурай. Камран муаллим. Нубат вид я. Кьвед вацра, Аллагьди регьмет, май жезва. Чна алатай сефер ва гьадалай вилик сефер къарар кьабулайди хьи, майдин вацра лезги поэзиядин югъ ийида. Чна паркина ийидалди. Алатай сефер чаз лагьана хьи, парк ремонтда ава, амукьун чна ийидайвал. Гила мадни чна, завай хьайитӀа, са муьражиат ийида. Жира кимдиз, я паркин директордиз, куь са муаллим, паркин директор, гьадаз лугьуда чна. Эгер жеч хьайитӀа, гьа паркина поэзиядин югъ авуна кӀанзава, лезги поэзиядин югъ. Майдиз, СтӀал Сулейманан хайи къуз Дагъустан поэзиядин югъ авазва, анжах чна Лезги Няметан хайи къуз лезги поэзиядин югъ ийида. Яни ки ам Дагъустан поэзиядин югъ, лезги поэзиядин югъ. Акила, кьведни майдиз аватзава, хьурай ман. Хьурай, лап хъсан, лап хъсан. Акила чна гьам назарда кьуна кӀанзава, вири гьазур хьана кӀанзава гьадаз. Гьукуматдин герек къведа чаз. Проблема ава. Гьам авуна кӀанзава. Им сад. Кьвед лагьайди, алатай сеферда теклиф гайиди, зи рикӀел аламачни ни гайитӀа теклиф, белки цуьнегани, цуьнегани зи рикӀел аламач, инал лого хьана кӀанзава лагьайтӀа, Марвар. Марвар. Жавид муаллимди. Ам хъсан теклиф тир, адаз зугъун акъвазна кӀанзава, Эйваз муаллим. Ва Штембек видеосни, звукосни я. Гьа. Эхир гьам тахьурай, маса хьурай, Абир муаллимни художник я, жи гьадаз акъатна кӀанда. Гьам адалай чун алатна кӀанда, гьам авуна. Художник пара вичӀез. Гьа? Пара вичӀез художник. Авура гьар, гьарда авура. Артемаз лама. Жи пара ва. Илан муаллимни художник я. Гьада авура. Гьада авура. Вирида авура, ма чун тамаш. Да, галаз хъсан. Аллагь, хъсан жеда, гьаман хьана хьуй. Аллагь вуна кӀан. Ахпани хьизда, къенин межлисдикай за рахан, къе чун инал кӀватӀ жен патакай чаз жуваз чизва ки, гьар сефер Загьир муаллимди чаз ихтияр гана чун къвез. Гила Загьир муаллим дегиш хьанва, чкадал Гуьлтекин ханум хьанва къенин. Са тӀимил кьван чаз иниз ижаза къачуди береда эзият фена. Вучиз лагьайтӀа жи меденият шуьбедин муьдуьрни дегиш хьанва. Гуя гьада чи лагьанва ки, идаз ки ихтияр гумир лагьана. Чаз ганач ихтияр са пуд-къуд йисуз, духун за чир хьурай. Ахпанизда чун мажбур хьана, Эваз муаллимдиз зенгна, Элман муаллимдиз, Жиран Акид Мавидиз. Гьада лагьана, чна иник къенин къуз чӀехи хьана. Гила заз лугьуз кӀанзава ки, чна и гъилевайди ахъайна кӀанзавач, эгер ижаза гузвачтӀа, значит, фена винел лагьана кӀанзава. И ихтияр тагузвай инсан КцӀарин меденият шуьбедин муьдуьр я. Гьа касни къе КцӀариз цӀийиз тайин хьанвай кас я, жи чӀал чин тийизвай кас я. Гъана къерехдикай эцигнава, куьгьне милиция хьанва, отставкада хьанва. Гьам гъана КцӀарин меденият шуьбедиз муьдуьр эцигнава. Жи чӀал чин тийизвай инсан. Регионалдин милиция гьам. Гьакила чна и кардиз гъана чун гьатна кӀанзава. Чна кхьена кӀанзава меденият назирдиз, чна кхьена кӀанзава президент. Ва чаз гана отказ нешед. Отказ кафида, шейх, и жи КцӀарин медениятдиз тамашзавай инсандиз жи чӀал чин жен лазим я. Я, мутлакъ. И кас медениятдиз аид авай кас жен лазим я, ва и милициядин отставкада медениятдиз вуж дахли ава, жи чӀал чин тийизвай инсандиз жи меденият гьикӀ таблигъзани. Яни и месэлани чун туна кӀанзавач гьакӀ. Кьил авачир ксар хьана, кьилел жилалан тил хьана, дерда гьа шей авайди. Ахпанизда Алтай Сефер чна ТӀигьиржалрин ктабдин презентацияди береда, инал алазва ТӀигьиржалрин ктаб, чна меслят хьана ки, гатуз Аллагьди рехъ гайитӀа, ТӀигьиржалрин югъ ийида лагьана. Вучиз лагьайтӀа ТӀигьиржал жи лезгийрин, кӀарава хуьрерин арада виридалай дегь чӀаварин хуьр я, гьадалай дегь чӀаварин хуьрерикай чаз сад я, кьвед я, пуд ава, я авач, ну виридалай дегь чӀавариз завай хьи ТӀигьиржал я. Гьа хуьр хкатна физва исятда. Квахьна физва, хуьре инсан акъвазнавач, ана газни авазва, ана тебиатни хъсан я, ана кӀвалах авач, ана рехъ авач. Акила а ТӀигьиржалар чна кӀватӀ кьуна кӀанзава гатуз са юкъуз гьаниз, гьа ктабдин презентация гьана авуна кӀанзава чна. Гьа месэладани заз куьмекар лазим къведа, ТӀигьиржалрикайни, ихьтин са югъ эцигна гатуз, июндиз жедан, июлдиз жедан, августдиз жедан, август хьиз хъсан вуж жеда, а патавайбурни хкведайвал хьурай, ТӀигьиржалрин пара пай Дербентда, Магьачкъалада авайди я. Дербент куьчеяр хкизва, 200 кас хкизва. И кӀвалахни чна гьялкьуна кӀанзава, им рикӀел алаз хьана кӀанзава жи. Ахпанизда са шей лугьун кӀанзава, жи лезгийрикай кьве чӀалал, пуд чӀалал кхьиз абур авай туш, вирида кхьизва, ма чаз вацра са сеферда са 2 сят вахт ганвайна, чна им ийизвайди хьи жи чӀал таблигъ ийин патакай. Вич ва виридавай тӀалабдай. Кьве чӀалал, пуд чӀалал, вад чӀалал кхьенвайбур туна, тек лезги чӀалал кхьенвайбур гваз къвен. Вучиз лагьайтӀа чна жи чӀал хуьн патакай, жи чӀалал чна кхьенвайбур. Эвел садлагъам гьам хьана. Садлагъам гьам хьана кӀанзава. Эвел маса чӀалал кхьухь. Ва къадагъан касун ва шкиз садан къадагъан. Низ жи чӀал гьа. Яни жи тедбир чна жи чӀалакай чна, вучиз лагьайтӀа гьар са кхьенвай эдебиятди кхьенвай чӀалаз къуллугъзава. Чазни кӀанзава хьи жи чӀал вилик фирай, жи чӀал квахьзава. 2017 лагьай йисуз ЮНЕСКО-ди лезги чӀал квахьна физвай чӀаларин цӀиргъин тунва. Гьавиляй жи чӀал чна хвена кӀанзава. Квахьна фин туралди. Чна гьабуруз чна субутна кӀанзава хьи, жи чӀал квахьна фидай чӀал туш. 5000 йисуз уьмуьр гьалнавай чӀал къе чна квадрин дуьз туш. Чал гьакӀ хьайила чна вирида жезмаздан алахъна, жуван чӀал кхьена кӀанзава, жуван чӀал теблигъна кӀанзава, жуван чӀал хвена кӀанзава. ГьакӀ хьайила заз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава. Мад сеферда, Эваз муаллим, чал хвена кӀанзава. Чан сагъ хьурай. Чан сагъ хьуй, виридан. Заз лугьуз кӀанзава, Алтасфер, ина парабур авачир, гьа чӀурни лагьайди я за. Чаз лезги театр ганва, гьукуматдин театр я. И театрдиз материал авач. Ида элкъвез-хквез гагь «Мешибад» эцигна, гагь ана «Къайнана» эцигна, вуч ятӀа, вуч ятӀа, икӀ жезва. Чаз авайди ава, Яргуви Мирзали Рустемов я, садни ава, Шафиддин Герейханов я, ибур кхьенвай са кьвед, амани эцигни авунва, вуч ятӀани, элкъвез-хквез гьа са затӀ жедай туш. Заз лугьуз кӀанзавайди, филолог я, филолог, драматург я. Ва ачун ида кхьизвайди, анжах са шиирар кхьизва. Вирида шиирар лап хъсан. Ва пьесаяр авайди я, анжах абуру репертуар цӀийиз авач. Репертуар, гьа материал гана кӀанда хьи, абуру гьам ийизва. Авазвайди, чизвайди, гвазвайди я. Има са. КӀандатӀа, багъишламиша, кӀандатӀа 10 пьеса куьмек ая заз. Фирузни кутан, Забит муаллимни кутан, гьатта мани, Ризванни кутан, гьабурун 10 пьеса. Кутуна са ктаб чапни гун. Адав КцӀарин театрдин, Дербент театрдин гун. Гунни? Аялриз шиирар кхьидай. Пака чна лугьуз кӀанзава чаз тедрис ктабар чапдай, вуч ятӀа, вуч ятӀа. А ктабри чна вуч гузвайди, материал вуч хьурай? Аялриз шиирар кхьидай чаз шаирар тӀимил, сад-кьвед яшай ятӀа-хьайитӀа авач. Авач. ТӀимил хьана кӀанзава, пара хьайила жез туш аялриз. Гьа ктаб вич авач. Хкягъзавайди, хкягъун пара жезва, выбор жезва ана. Гьинивай хъсан, гьинивай уйгъун къвезватӀа, гьам кутазвайди ма тедристани. Куь аялриз вуч лагьай тербия мицин, мицин я адан. ИкӀ физвайди, пара хьайила лап хъсан я. Ну, гила хьайитӀа чаз авачир чкада хьайитӀани. Алтасферни месэла лагьай тир за, ну, за общий лагьана. Гила за лугьуз кӀанзавайди, гьам алакьунар авай, гьахьтин шиирар, аялриз шиирар кхьидай алакьунар авайди, вичивай, вичин фантазия авай, мицидавайди аватӀа, гьизатмаз лагь кичинани. Замик Зияд. Эрекь гугъ. Таран дикиза, таран дикиза. Кхьизвайди я, Замик, Замик кхьизвай, чан сагъ. Замика, Замика зула, не, а Севре вахтиз кана шиир, аялриз пара хъсан шиир. Севре, амур. Замика, ма? Замика, о, Зиядри, гьадайди. Ну, пара хъсан, гьахьтин шиирар кӀанзава куь аялриз. Вач, Расим, даху, чуьлик сарай. Авазвайди я, анжах ктаб акъудун проблема хьана. Гьадаз а шиирриз музыкаяр, аялриз музыкаярни кӀанзава. А музыкаяр саки, пуд пен абур има, пуд нотка, пуд нотка, аялриз. Чан сагъ.